Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Thie India nu kechüu la, India pete khakeshü za dieu nu ler thate. Mu Kepenuopfü uko ngumezhie di, uko khrokeshü la nunu uko vor thie teisozha hau tsolie we. Thechü hurei, hai di Niepuu rüsuolie kenjü kecü, sikecü rei ba. Derei uko bu Kepenuopfü rüsuolie kevi, u kitiekinu nunu puo za kielie kevi, puotei hau ngu lakelie la Kepenuopfü pezie we. Uko mhodzütsa kimhie votuo shi, süko sü Kepenuopfü pete si ba. Uko thenu kemezhiekecü, vo di u nu kehou kero chükecü, sikecü chüta ba ketho we. Derei uko Kepenuopfü kemerü zhü zo khe, puo mha pete se ba, puo gei, kepuo khrukhrekecü Kepenuopfü, uko kemerü pie puo gei shükelie chü khe. Haikecü teiu nu, uko mha ca puo le sürüvi nhie kecü, süsü puorei se kezashünyü. Mu sü, Israelmiako Egypt nunu ta parkelie sie, uko dzü kezhau, sü cie parlie. Mu sü cie parkelie sie, uko mha kere ze kesekecü, ketsopfhü ze kesekecü, kecüca la shierei, dzü kemesa ngulie kemo la shierei, uko panya para keta dze, uko süko sü phrüya. Uko parkelie sie vor thechü puo nu, Mara ikecü thechü puo nu, dzü krie shierei dzü pfhü la, süla uko panya ta. Derei Kepenuopfü sünu u ngo mhatho chüshü, sidi dzüu bie pemushü. Mu uko ngukelie Ketholeshü nu haikecü ngulie. Tuo Kepra 15, verse 20 süu nu, niekoe petsü di Jihova nie Kepenuopfü pfhe rünyü, puo mhi ngu ki mezhü kecüko chü, puo die khakeshüko rünyü, mu puoe chünu kecüko zeya ro, a Ijiptko gei kechü khakeshüko puorei pie nieko gei shülie lho. Ae Jihova, nie chü keshürho keshüu zo. Kepenuopfü uko rüguoshüketuo nu, uko bu chünu kecü, chü morokesuo, therie, mhatho, uko kiza di nu chürie morosuokecü, die hauha pushüwe. Uko Jihova, haidi, mele chazou palie lhoketa, sikecü tei puo nu ba. Kechükhu puo bu, uko giepie vor, thie melelie rekecü tei puo nu be. Derei Kepenuopfü hauha, mha pete si ba, puo mha pete se ba. Mu uko bu, petsü di, Jihovae uko Kepenuopfü ükecü silie. Mu puo pfhe rünyü. Puo mhi ngu ki mezhü kecüko chü. Puo die khakeshüko rünyü, mu puoe chünu kecüko zelie nu kecü. Süsü pie uko tarho bawe. Sü pie uko petha bawe. Uko hauha bu rielie khe. Hauha rieshülie liro, Jihovae uko yashüketuo, rüguoshüketuo. Kechükenyü, hakoha geinunu shierei, uko yashüketuo. Kepenuopfü puo die nu süsü pu bawe, puoe chü keshürhoshükecü, Jihova Raphau kecü la. Niepuu bu süla, ciedo japie uko kerüsuo tei hau nu, japie kehoupuorei tsüshü, n kikru nu rei, tsüshükelie chü thienyü. Uko keze di, Ketholeshü die puo, keze di phrülienyü ba. Peteko rei, Jihova, cheli hauha phrü phre batuo, cheli hie thepfü puo. Ciedo, keze di, u thuo u kikru nu, u Bible chülie, u Bible halie di, keze di, kemetha di, Kepenuopfü die hauha keze phrü di, puo die hauha pie, u kekuo chülakelie chütuo me. Cheli hie thepfü puo, cheli hie thepfü puo. Nie thuo nie Bible, English nu shierei, Tenyidie nu shierei, se di phrüshülie mu uko, kehoupuorei u thuo kikru nu, keze hauha phrü phreshü khe. Puo tsübi, puo tsügei thupie kebau liro, kuo kejo kejüu khrükhro, khrükhro, bakelie. Ngulieta liro, uko kemetha di phrüshü khe. Kerükriethou khrükhro lhoukezhau, Kekuothou khrü nu rüzhü pfükezhaue, Jihova ki pu, a keyau mu a dahou, a puo peleyakezha a Kepenuopfü zo ituo. Puoe rathou ciephrie, mu siatalie kevi thepe nunu n kelashütuo. Puoe puo shü kapie n yalietuo, mu noe puo shükhro nu rüzhülietuo. Puo kemiathoshü n zhü mu n keya zo, no theva gei kemeriekecü preilielho, morei khinhie gei puoyakezha thetsie shierei, kezei nu tuoyakezha thepeu, morei khinhie luo mha pekayakezha thesau rei. Thenie n tsitsa tetsu, mu nie ker n zatsa tetsu ta rei, süu n penuo vorlho. Noe n mhi se mehokecü zotuo, di kerüzhüko gei siazha khakeshü ngutuo. Kekreilamonyü noe Jihova pie n keyau chüliete, kerükriethou pie n keba chü chükelie la. Mha kesuo n gei vorlielho, kepeka rei n pfheki penuo vorlho. Puoe puo dielieko bu n cha pete nu n vaphilie nu shütuo zhü la. Ukoe uko dzie nunu n pielietuo, sitse ketsie geinu n bu n phi kesewa molietuo. No loshau mu nhüvü kedetuo, no losha nuonuoko mu tinhü n phikhro nu kedetuo. A puo khrieyakezhamia a sümia kelashütuo, a puo yalietuo, puo a za siya cü la. Puo a kietuo, mu a puo pfhekhoshütuo, puo kemezhiekelie ki a puo ze tuotuo. A puo kelashütuo, mu puo rhushütuo, a rhei kecha se puo kelhuo chüshütuo, mu a kelakelie pie puo pekieshütuo. Hauha Kepenuopfü diewe, uko hauha pele di keze puo rüsuokecü shikecü chütuowe. Tsiedo uko kerüsuo teiu nu keze tsali rei rünyütuo, keze tsali rei chütuo. Kecha nu shierei keze di kecha chütuo. Mu Kepenuopfü die se kezashüketuo liro Pastor Atuo. Uko mission khrü medzi di nu, kerüsuo tsiedo uko mission dze süko sürei kepu votuowe. Mu süla puo die rünyü di theja ngu phrekelie chü thienyü. Atuo liro ha mhodzü teicie 7 nuo Baptist Mission Church nu pastor kekhruohi chü di vor. Mu süsie puo puo kikru zelie di vo di South Asia tsatie rüna kezha puo nu, Niepuu dieliekevi pie se zhapu chükecü mhatho sünu missionarymia puo chü di puo kikru ze tuoya. Mu tsie vor di hakeha ba. Tsiedo puo bu Kepenuopfü die se kezashütuo. Puo kimia Alice, mu puo nuoyo teicie 4 di puo tieketa Cohen. Uko kikru la cha bacie, mu tsiedo zhapu nunu theja ngukelie chü thienyü. A kecha puo chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, no tsiedo hieko bu keze di n rüsuo laliekevi bavüdo kemesa hau ngu lakelie la. Hieko thie teisozha hauha prakelie n la nu zo. Hieko kelhou nu Niepuu hieko bu n si saliekezhü, n kekuo rei si pesuliekezhü, n kezha, n ketsie kevi si pesuliekezhü hakoha la n pezieya we. Mu Niepuu Jihova tei hau nu hieko bu no mo liro krei mo zokecü, hieko bu süu sürei si saliekezhü la n pezie. Tsiedo Niepuu, hieko keze di hie kikru puopuo kecü ze di n rüsuotuo. No ler di hieko kikru puopuo kecü nu baliecie. N Ruopfüu bu hieko donu ba di hieko rüchüshücie. Hieko rüsuo, hieko kethezie, hieko nuca, hieko nu kemezhiekecü, Niepuu hakoha pete no si ba, tsiedo se vor di, Niepuu Jihova, süko sü pete se vor n rüsuo bau nu süshüya. No hieko rüsuo lieliecie. Mu Niepuu, hieko thenou kehou kero chütaliekevi, thenou kemezhietaliekevi, süko sü pete nu, no hieko ya vor sü ru, tsiedo shierei Niepuu Jihova hieko bu n kerüli nu ba di Niepuu n rüsuolie. Mu no hieko rüchükecü die süko sü rei rünyü di hieko bu n lietho, n zapu nu tuo sashükelie chücie di chaya we. Hieko mhatho pete nu no n thuo zayie chülie, n rüsuokezhü, n za kiekezhü, Niepuu, kehoupuo kecha rei rünyüshükelie chüliecie. N za bu zapu zayie, thetse theru pfükelieu chüliecie. N die nunu no tsiedo hieko chü kethepfu la, keshü la, n pezie. N pie se, Niepuu, kerükriethou chü, n pie se, Niepuu, u kerüzhüthau chükelie, süko sü, Niepuu, theja kepfütho ru, no süko sü rüguoshüya, n za kiekeliemia, Niepuu, no süko sü rhushüya, no süko sü yalieya. Niepuu, tsiedo süla, hieko n za kiekezhü, kehoupuo kecha rei rünyü di, Niepuu, no kehoupuorei rüguoshükelie chüliecie. N pezieya we, no mha pete sekeba Kepenuopfü, zapu zayie, thetse theru pete n vie we, Jisu Khrista kelakelieu za nu chaya. Amen. A kemerü Khrista gei ba, puo a kezie a kekuo, rünie kemo a mütseu, tei rükhrie rei a michie ho, kekhrie mu nu ne puo gei ba, kere mu michie tsütatuo, a peteu thu kepeliu, Khrista kekhrie gei a thate. Khrista rübei themia chü lhou, Kepenuopfü nuo ra nuo chü, kemiatho kekhrie khashü, sirei puo pie kethe sewa. Jisu Khrista gei a la sie, rüsekewa u chü di sie, kephouma pe, kepuo pfhülie, Khrista se la a rei liete. Puo mo se, mekhrü Zie u pie siezhü, sirei zayie, teisozha die, kesia nunu rei la siete, kesia mene wa kuoliete, kephouma die chü sa lhote, a puo vie mu, puo a vie te, Khrista zieu a khrülie te. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Puo vor a ze lie kemochie, Khrista kekuo nu a thatuo. Uko tsie liro, diekepu die rünyükelie chülietuo. Derei sünu voketa mhodzü, kecha tei puo selie nyü. Kecha committeekoe kecha nunuko se par di kezakeshü nieko ngulie di bata mecie. Süla, tsie, puotei hau nu, kecha nunuko rei se kezalie, sidi u chü ba nunu, kecha chü phrelie ke. Kekhrie Union Baptist Church nu kepelemiako, puotei haikecü puo vor uko tsoketuo, uko le medo kerükhrü rei bakemo puo vor di uko bie kehüwate. Puotei hanu ha, mha kevi puo rei se vor uko tsünhie idi a pele thawe. Thie kijü nu mehoshü liro, uko kehou moketa hau ha, uko la, u nou suo se, u nou mezhie se. Derei, a vorkezhü thechüu nu zowe. Haidi themia, kerüshü kerüvie nu, kehou si baya zokecü, hako ha rei ngu se, sidi vor di u themia thie, kekhriethor uko kengu di keze, keperokecü, kerüchükezhü uko neithor. Mu hau ha, uko geinu chü seketa hau ha, uko nou mezhie sekecü, uko nou suo sekecü tei puo ze kese bawe. Derei uko puotei hau se di, khe, kepele kitsa, phi ha puo ha lalie khe, thepfu sa kuolie khe. U kehou, cüwa, mission hau ha, thekhrü puo se di, mission dze kerüchükezhü hau ha la rei, u nei pekrei. Thie u kehou mhiekecü puo, program haikecü puo chü thakecü hau ha, Kepenuopfü mharhü kezha puo kecü a pelewe. Tsiedo, Niepuu die se keza nu di, a pelekeshü la, uko pastor, uko mission board members ko, uko kehou rei, kepezie se pesishüyawe. A tsiedo, mission nunu kro puo se di, uko keze kezashünyü. Kehou mu mission ha, kidu puo ga, mu kikemhie di uko keperokecü, kikemhie di kehou puoe mission chü morosuo ga kecü, mhatsa kro puo, Niepuu die nunu, Ketholeshü nunu se par di, uko keze kerüchüshünyü. Ketsokeshü puo, what is the church and what are the main function of the church? Kehoue kidu puo ga, mu kehou mhathoe, mhatho kemeyietho kro puo, hako ha kikecü kro puo ga? Puotei kekra nu, ukoe, kehou mhatho sü, puo tsüphrüko, u rüguokelieu we, khriekeshüu we, puo tsüphrüko, kesuo kechü kenyü chü keba ki, uko vo di uko la kecha chüshü, uko chü kethepfukeshü we. Mia kro puo la, kehou chü phrü chü keba sü, hei, u kishükiya tei rei vor tie, u nuonuo kishükiya tei rei vor tie. Morei, u nuonuo penuokelie ki se vo di kehou bu japie, u nuonuo tsüshü morosuo mu. Morei, u senhie, u senhie, we, kehou bu nu vor di u keseshü morosuo mu. Morei, kehoue themia u nou kemezhie kezhüko, chü kethepfukecü puo thowe idi le balie vi. Ue, hako pete kehou tho zowe, kehou chü morosuowe. Derei, haki ha, ciedo uko kezashü kenyü ze metha mo. Kehou mhatho, kemeyietho, mhatho kemeyietho kikecü puo ga? Mhakesimia puo pukecü, haidi pu. We are always in danger of slipping into a maintenance mentality in the church, where we focus on maintaining what we have and we forget about the lost. Hayo ha, le pesu sünyü ba uko bu di hayo ha. Kemhie ba keta kecü, u thuo u theke bata kecü, u thuo u kemhie kecü shierei kemhie la baketa kecü, u thuo u kerütso bata kecü, kehoue hai bata mo ki shi. Kehou hai bata mo, monyü kecü, ketso kecü, sikecü puo we. Mu hauha, ketsokecü hau nunu mehoshütuo zhü shie. Puotei kekra, themia kekra lelie motaya, a kehou we kecü. Sidi, we, kehou a la we idi we le pekra kuo bataya. A kehou we kecü we süyo ha rükra molie motaya. Kehou mhatho, kezhatho we, mission we, ruopfü kelakecü we. Mission chüyakezhamiako pukecü, Jisu Khrista melou sü mission we idi sü pushü. Kiüdi karo puo la rhei lakeshie teiu nu, puo nounyü kezhatho pie pethakelie uko ki pukeshü, nieko, a kuoko, thekeshüliecie, nieko, tuo vo di kijü va la ketso, a za pu chüshücie, idi pushüwe. Thie secular world, secular culture, nko thie mehokeshü ki, themia kekra rei mission, thiedzü dze pukevorko, thiedzü chükevorko, ha rei leshü di, mission, world missionary activity hauha tsite we, hauha chüsa morei vite we, ikecü rei pu. Mia kro puoe, mhakesimia kro puoe, la shierei, meho ba di, kekramiako vor di nu, nie kratsa nu vor di nu. Uko culture, uko lhe nu zo keviko, uko die, uko rütsoko, pete, uko bu se mote, ikecü, hako ha rei pie di, u missionarymia, dieliekevi se vor, uko tsüyakezhako, pejokecü süsü chü. Civilization, we thie, lhou pejü zhükecü, lhou pevi mimie zhükecü, hau ha rei, bie kevüwatakecü, haikecü teiko puo rei zekese. Kekhrie kepelemiako, Bible kedipuo uko ki puya ga? Mission ha kedipuo ga? Mission ha kerükitho, kerükenie, puo nunu, se nu mehokeshü shie, Jihovae Abraham ki, no tuoshücie, no tuoshücie, n ki, n ba n chü n themia khawa di, no tuoshücie, a kijü puo pie n tsütuokezhü thechü nu no voliecie, idi, pukeshü süsü ngulie. Sünunu sede di, Mosa ketsepie Faro kinu sü, a themiako kemezhie bate, vo di uko kelashücie. Ketholeshü keweu nu, meho lakeshü ki, prophetko siedzekesimiako, hakoha bu nu, puotei puotei nu, hakoha ketsepie, kechüpie, uko bu Israelmiako, kekrü baketa, Jihova ze petse voketako, ze la vor morokesuo, sikecü zekese. Siro, thela nu, sidi, Jihovae, puo nuou Jisu Khrista, puo thuo puo nuou, ketsepie kijü nu sükecü ngulie. Jisu Khrista sidi kijü nu cür di puo mhathoko chüshü. Sidi Mathi 28, 19, 20 nu uko ngukelie. Jisu Khrista-e, nieko, Go therefore and make disciples of all nations. Tuoshücie, kijü peteu bu a siedzemia chüliecie. Uko baptize shücie, dzülu pie uko tsüshücie, Puo, Nuou, Kemesa Ruopfü za nu, mu a nieko ze tuo zotuo. Hatsa kenie meyie se par. Command kerietho-u kedipuo ga? Tuo sünu kecü uko kerkitho 12, 1 se nu ngulie. Tuo shücie Abraham ki. Command kenieu, Ketholeshü Kesau nu Mathi 28, 19, 20 nu. Nieko tuo vo shücie, a silieketako, a kielieketako, nieko tuo vo shücie, isi sü. Kekhrie kepelemiako. Thie, uko, Bible nu, thu kemetsü meciepie keba hauha, uko phrüshü, ngushü di, he, chü morovi te we, idi, pulie kenjü we. Jeff Swart kecümia puo. Baptist Missionary Association of America vie magazine puo nu, puo leshü puo thushü mu sü, "The mission of the church is missions," sidi thushü. Süyo nunu a mhatsa kenie, ciedo se di, süyo nunu borrow chü se par di uko kerüchü sünyü ba. Puo puzhü mhatsa kerieu, "The church is the incubator for missions." Kehou-e missionarymia pekuoshüyakezhau shie. Kehou nunu missionarymia parlieya shie, idi pushü. Hauha, mehokeshü ki Jihovae nko la lerei uko dieliekevi nu, nko Bible nu ngukelie ki, call kenie puya, mission kerüchükecü ki, general call mu specific call sidi puya. Mia pete kiekeshü, chüshü idi kiekeshü mu mia puo kedakrei kiekelieu. Mark thuthe 16, khusoku 15 nu ngukelie uko. Cho, nieko tuo voliecie, tuo vo di kijü ki zapu chüshücie. Peteu call sü, kekie sü khapie peteu tsüshüte. Specific call, mia kro puo ki pekrei kikeshü hakoha kikecü kro puo ga. Romiako 1:1, Paul ki, "Paul, a bond servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated to the gospel of God." Called to be an apostle. A bu nu zapu chüshünu di, Jihova liemia di, kiekelieu, isi di, pushüte. Mhakechüko 9:15 nu, "But the Lord said to him, 'Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings and the children of Israel.'" Tuoshücie kekreilamonyü, puo a za se ketuo we. Efesako 3:7 nu ngulie. "I became a minister according to the gift of the grace of God given to me by the effective working of his power." A Jisu Khrista ngukemezhieu nunu a thie puo liethomia puo chütuote we. Kehou rei kielashü Romiako 10:15 nu. "And how shall they preach except they be sent?" Kidu mhie di themia hakoha, mia puo mia puo kecü kikelie hakoha di mhie di zapu chütuo ga, uko ketseshü mo liro, hauha kehou pu thate we. Süsie, Mhakechüko 13:4 nu, Kemesa Ruopfü, themiau empower chüshüyakezha, themiau chü pekuoshüyakezha, themiau hashüyakezha, haidi, kehou-e incubator, kehou nunu missionarymia, kehou nunu Niepuu liethomia, tuo parkezha, penuokeshü, süsü we. Mhatsa seu. Kehou-e, Jeff Swart pu lakezha, "Believers in the church are the investors in mission." Kepelemiakoe, thie, mission mhatho hanu ha, ukoe, khashüya sü, khashükezhamia di, süsü pushüte. Ukoe, missionarymia lanu khashüya, missionarymia lanu ketseshüyakezhako we, idi pushü. Filippiko 4:10 nunu 14 thalaki mehokeshü sie uko, 10 nunu 19, haki a mehokeshü sie, Paul-e Filippiko ze kerüchükecü, menuo se di kerüchü vokezhü dze uko ngulie we. 10 nu haidi ngulie. Nieko a la nie nunyü tuo ba zo, derei süu chüshüketuo tei ngulie mo vorte, lack of opportunity. Nieko khashünyü ba zo, derei nieko puotei süu ngulie mo vorte, isi sü. Süsie 11 nunu 14 nu tse metha mo. Khakeshü hau puotsa dupuo tuo ga, ikecü Paul-e pushü. Nieko khashü mo zo shierei, Jihovae a khruohi di ha petepie a tsü vorzhü we, Paul-e sü pushü. Sikecü la khakeshü, the truth about giving hauha rei. Jihova thie hanunu mehokeshü ki, Jihova thie uko secure ka hako ha se di nu puo mhatho chütuo kecü süsü mo we. Derei, derei, derei. 15 nunu 17 nu meho lakeshü ki, "Not that I seek the gift, but I seek the fruit that is increasing in your account." Nieko mhavie bu nu, nieko rüka bu nu, nieko thejako, nieko khakeshü nunu, kruliekezhü, viliekezhü, a hakoha ngunyülie, a hakoha mehonyülie, mu hakoha a nyilie kecü, süsü ngulie we. Kekhrie kepelemiako. Thie mission ha action we. Thie mission ha action oriented. Mission is action oriented. Rick Warren we pukecü haidi pushü. "God is at work in the world and he wants you to join him. God is at work in the world and he wants you to join." Puotsa we. Kepenuopfü, God, our God is in action. Uko Kepenuopfü we, mhatho chü thate we. Uko thie, uko thie, mission ikeshü ki, lecture khashü di, conference puo chü di nu, keze ba di kepetha di, mission hauha chülie lho we, sikecü la. A pushü keneu ze metha mo. Mission we kepukecü shie, ka, supuo tuoshülievi ga, ka, supuo khashülievi ga, ka, supuo tuokeshümia khruohishülievi ga, heshülievi ga, mission we, sü we. Jihova, kijüu khrietor zo di puo nuo pfüliu khashü, Johan 3:16 nu. Khakeshü hanu rei mhatsa kezhatho we. Puotsa we puo, puo nuo ki rei n khrie kuotakecü. Puo nuou khrie kecüu ki rei n khrie kuoketa la, n kelashüketuo la, Jihovae puo nuou ketseshücie. Hauha action mo me, hauha chükeshüu mo me, Jihova pushü zo shierei puoe chülie kevi Kepenuopfü puo we. Derei puoe chükeshü thapie uko kiekeshü sünunu uko silievi we. Sikecü la kepelemiako, tsiedo uko mhatsako kepu kerkecü ki, a mhatsa kenie pukeshü süyo ha uko bu rükrashünyü ba. Kehou we missionaryko pekuoshü morosuo we. Kehou nunu thie Jihova liethomia taparlie morosuo we. Sü tsa puo, tsa kenieu ze metha mo. Purses have to be open. Uko secure kabuko khulishü morosuo we. Hako ha khulishü mo zo shie thie uko mhatho ha ra tha rei action nu phikecü ki, chükecü nu phikecü ki, uko chüphi tsolie motalie vi. Mu tsa thelau nu prayers have to be offered. Thie we tuokeshümia, khakeshümia la, we u ba nu te mo di chazhü morosuo we, tuokeshümia la chazhü morosuo we, hieko kemhiekecümia la nieko chazhü morosuo we. Thie uko mission hauha kerüchükecü süla, kekhrie kehou, kekhrie kehou. A tsiedo nieko ki a mezhie melokeshü chüshünyükecü ze metha mo. Ka, nhicu khriesamiako, morei mia puo nuo mia zuonuo chütuoketako, ka, uko houmia, a ba we haki ha, a tuoshülie vi we, a chüshülie vi we, idi parlie kevi ba mo mo ga. Uko houmia, a khashütuo we, Kepenuopfü japie a ketsü nunu, a khasashütuo we, a chüshütuo we, uko khasashü morosuo we, chüsashü morosuo we, uko sikecü huo ba me. Morei, a chalie we, derei chalasashütuo we, kecha nu a khasashütuo we, a kha pesu sashütuo we, uko sikecü themia huo ba me. U kehoue, kehou kephichü kehou puo te, kehou kevi puo, mu uko bakecü a pele, chiekeshü themia bakecü pele we. Niepuu bu uko kehou hau se di, mha kezha chüshü, mu chüsashü khe, chüsashücie, themia tuo sa parshücie, khasashücie, chasashücie. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chülie thie nyü. Amen. Pastor Atuo pezie, Kepenuopfü dietsüko tsü pie se kezakeshü la, Niepuu bu japie puo tsüshü, puo kikru rei se di, mha kezha chüshükelie chü thie nyü. Thelau nu keze kecha chülietuo, a kecha chüshütuo. Kekhrie Niepuu Jihova, hieko bu tsiedo n rüsuokelie la n pezieya we. N die nunu rei hieko chü kethepfushü, hieko chieshü, ketse tsaliko nunu shierei, no hieko chü pekuokeshü la n pezie. Hieko se di n ki rükhrokeshü nunuko, Niepuu no rünyüliete, hieko kecha mu kemengu chüpie hieko tsüshücie. Mu hieko Niepuu Jihova, n bu hieko yalie, hieko rügu sünu kecü süsü se n ki chalaya we. No hieko chü kethepfushücie. Miapuorei bu puotei hau nu, thachü mezhieketa, chünyüketa, sikecü chüta molieketuo la, no n Ruopfü bu, n kepelemiako mia puo puo kecü khruohishü, japie pete tsüshükelie chüliecie di chaya we. Hieko tsiedo rünyükelie kemhie, hieko bu n dieliekeviu pie se zaketuo, no kikecü puo nu hieko kie ba shi hieko bu n pfhe süsü si di tuoshülieketuo, phiha pieshülieketuo, n die ze chü di Niepuu, phiha pieshülieketuo la no hieko kehoupuorei khruohishücie. Tuokeshü nu shierei, se chakecü nu shierei, khakeshü nu shierei Niepuu, no hieko chie ba, no hieko kie ba. Süla Niepuu hieko bu n die ze chü di tuoshükelie, khashükelie, mu se chakelie chücie. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.